Tunia iga aki holim khom diu chu. Tuni amasa pena thado pawang se ta ding na. Adang chu aji chu nagmis pawa khan se din nan he thiam lo mai thi diu na. E thiam mong chum na win ti win hiong le. Nan he thiam na ding wa chu la e mi pa long se ta ding ka ten. Tua khan se di tu chunga Meilhei te lang Jiribam nga lamkai pau chipa holi mong sel screen a kan ta don hena ve leu chen reaction to ko mai in bol diu hin na. Cha ne ve mun lang bula pana top chana na ve diu. Ni pe le video chana pan tau ti na. Aji moi reaction nisna ekta video kuru bole ase. Itu Jiribam te violence na, Jiribam te MPA aro UNLF khan ne attack kurise. Tai khan la leader kon ase? Apuni khan sob sabole tai la photo bi yate screen te dikhabo. Bhal pra sabi aro apuni khan itu video bhal lage hoile like, share, subscribe, comment bi kuri dibi de. Ita video start kuribo de. Itu yate moi screen te rakhi ase, itu bhal pra sabi. Itu Meitei khan laga weapon ase de itu. Banduk. Tai khan kote pra loise aru kote pra tai khan enika saman iman bhal bhal wa saman enika tai khan apuni khan lote rakhise. Sabi sabi itu. Itu LMG ase de. Aro etu sabi. Etu Manipur government e tai khan log kini kina dise na, nohoile tai khan ne Burma te loi kina dise. Etu bhal para sabi. Aro etu mota na, etu mota kote para, etu mota tai hi ase leader, MPA la leader. Tai ne escort kurise aru Jiribam te firing kurina Kuki la manu char ta ke marise etu. Etu moikhan laga group te, Kuki la group te bi join kuri ase, bishi group te tai join kuri ase. Etu olop olop Kuki la kotha bi jane, aro Mizo la kotha bi jane etu mota de. Etu truck driver nisna ase hoile bi tai truck driver nai de, etu MPA laga, UNLF laga leader ase. Aru etu banduk khan sabi, tai khan etu enika iman banduk kote para loi kene, loot laga banduk ase na, nohoile tai khan ne police laga police station para tai khan ne loise. Etu banduk khan de. Aru moi kobole no moi etu Manipur la etu conflict kon start kuri ase koile, etu khan sab Biren ne tai khan ke sponsor dise, aro etu Arambai hoise, aro MPLA, MPA aro UNLF khan, tai khan sab ekta group ase de, tai etu Manipur laga top number one laga terrorist ase, etu Manipur khan la underground khan ase de etu khan. Etu khan police nohoi aro security force bi nohoi. Etu sab underground ase. Manipur laga top number one underground khan ase de etu khan. Apni khan janibo. Ita tai khan misa misi te enika enika news te, channel te ki ki tai khan koi thake na. Hoile bi etu khan sab biswas na kuribo apni khan. Etu tai khan etu yate sab misa misi laga kotha kuri kena tai khan news channel te dali thake, dali thake. Kyunki moikhan logote, Kuki khan logote to newspaper nishina nohoi aro ki kore etu khan, ekta bulise to moi. Aro rukhibi de, rukhibi de. Moi pahorise. Ekta kotha kolibo hoise, hoile pahorise moi. Aro tai khan la etu news te, tai khan la news te, aru nohoile dangor dangor news te, tai khan ena ena misa misi kotha kuri na, tai khan enika koi. Kuki la underground khan ne enika kurise, enika kurise, tai khan. Hoile bi tai khan iman jhut bole hoile bi Isor ne bi tai khan laga maaf na kuribo. Ha, de, de, tai khan ke maaf na kuribo. Tai khan hodai din enika misa misi kotha koi hoile bi public khan tai khan ke biswas kore na. Ini apuni laga sukuite na dikho, biswas na koribi. Tai khan iman pap korise hoile bi tai khan, moi khan etia tak kiba bi na kore, church khan bi jalaise hoile bi moi khan church khan ekta bi jalai na enika koi ase tai khan. To moi la friends khan, Nagaland te thaki khan, moi la friends khan, moi la video apni khan sabi, sai kina comment bi koribi, itu Manipuri khan hosa ko ase naki nohole misa misi ko ase, apni khan sob janibo yate video dikhe time te, ha, apni khan sob janibo. Aro itu tai khan la CM bi resign koribo koi kena acting kore thake hoile bi, tai khan acting te number one ase de, itu Manipuri khan. Kotha koribole to bishi hoi, hoile bi sob kotha korile video bi bishi lamba hoi jabo itu pra. Itya tak hi, eneka tak hi koribo. Next video sabole apni khan wait koribi de. To itya tak, eneka tak hi chalu koribo de. Hoile, itya tak hi ase. Apni khan itu video bhal lagile like, share, subscribe bi koribi de. Tata, bye bye, hoise.